Konyo nano. Kosany koko meni. Ngo mi tai serikali itinye inamu, kokile cherwochi. Inamu ng'wony. Senetaek tugul, ochame omi anga kobitisan ibyek konenyu koinde tik bo kondeseiru. Kebe keomi. Kebe keomi. Si konyo kibyek tugul mi bwede nasa kende. Konyo komwokech chito risasiat, konyo serikali. Wei, kas korok, kas inye ne bo senate. Kas wei. Kimwokech risasiat chito. Live ine kero tinye uniform kou ni. Kole tap, tap. Kokobe lau. Okoi no, ne bo senate. Kaikai ine amu ne. Matar che kuk, okasan bichon, matar che bo senate. Ochami ma kelowchi. Matar. Okilyo kirwochan kesini. Okikonin, isa. Ibwate ile en 2017 ko kiatim security ne bo Weri ak Liti ak Ndutu ak inye. Ko kokwo serikali takoba biik ko ma kimi kobaran kibur kebe amen ano bare risasiat niton. Kot ko kakeba kesisiek inamu, matotokyigei bichu chito age. Wei, kas wei, onam ine kwo kesit ine ni. Obwan che bo mbumbu ak mandasi korombo miran ko. Ngero ni ebel ku, kot chama itinye ak inye boriet ama kose nimegin. Obe ne onam ng'wony. Oba kokwon amwoi muren. Mami betut age. Matometin. Biseywon ne takasei ni mi likwo. Obwa kwonyik. Ko ibe roba taban en yun, aitu kora akoi Kisii. Anyon alei biik kinyo mpaka gaa ko ma chobo achuste. Ko kineu mandazi. Orib chichi.